Hi, we are from Seven. Masih ada zaman-zaman. Masih ada, lagi. Udah, udah, nggak usah. Itu zaman, aduh, berapa tahun lalu ya? Masih ada di channel. Jangan takut untuk melawan kebenaran. Masa dikit, soalnya terlalu syuting malam ini. Jam berapa ini? So, di mana di sebelah nanti dan So terlalu niat sekali. Mana nanti dan di sebelah ada apa? So terlalu niat sekali, kong mau setengah tiga. Nggak masalah. Terlalu niat. Nggak bergerak ya? Iyo no. Tuh, bergerak. Jadi teman-teman kalau ya, Tuh, bergerak. Upa gerah. Baju kami, produk kapitalis dari kami. Berapa gue teh? Kalau mau pesan? Kalau mau pesan 70, 70 ribu. Deng ongkir 350. Teman-teman, baku dapa ulang dengan torang. Iya, betul. Jadi supaya ya, Lama tenggelam. Tenggelam. Timbul tenggelam. Iya. Selamat Natal dan tahun baru buat orang yang merayakan. Oke. Kalau yang nggak mau ucapkan, sama-sama. Nanti dihalangi ormas. Karena kalian minoritas di sini. Oke, kali ini torang rencana mau bahas apa yang so terjadi di tahun-tahun 2019 ini. Iya, torang mau bikin YouTube Rewind. Iya. Apa yang booming di beranda YouTube tahun 2019? Yang bikin sedikit mengganggu mungkin. Iya, di Indonesia. Di Indonesia. Manado apalagi. Di Manado apalagi? Gitu. Yang pertama tentang apa tadi? Biasa kok yang kita lihat sering di beranda-beranda itu muncul prank-prank ojol. Oh iyo, ini yang lagi trending ya. Ojol. Prank-prank ojol. Iya. Ojol itu. Jadi iyo, akhir-akhir ini Sosok mau banyak-banyak doi, mau pesan sampai 1 juta. Iya, sampai 100 dos pizza. 100 dos pizza. Doi le mau ke taman yang taman minta pa mama depe sisa. Betul, betul. Masuk akal apa yang udah tidak bilang. Di sisi lain kita lihat ini prank-prank ojol ini, dorang memanfaatkan satu momen yang bagaimana dorang dari sisi dorang kan, tanpa dorang sadari ketika dorang mengambil video ojol pe muka-muka sedih, tanpa dorang sadari itu momen-momen yang sebenarnya rasa mengganggu buat orang. Tapi itu kalau mau lihat settingan nggak sih? Menurut kita kan itu settingan. Gimana? Ada yang settingan, Ah, ada yang settingan. Ada yang nyanda. Settingan bagaimana, sedangkan banyak yang batolak? Iya, ada yang settingan, ada yang nyanda. Ada yang Jadi ojol Mana itu nyanda segampang itu ojol yang mau terima orderan itu so 1 jutaan. Iya. Baru pendapatan saja dua hari nggak mau sampai 1 juta. Masalahnya kan tuh dong nggak mungkin bawa doi 1 juta. Iya, nggak mungkin mau 1 juta. Dorang kan tetap depe sistem kan dorang mesti bayar ke restoran itu. Kalau dong mau pakai alasan, oh, dorang baku tong aja baku pinjam di teman-teman kata, ih, nyanda masuk akal, sama-sama ada mencari. Iya. Mar ada katu yang betulan, dorang sudah memikirkan bahwa ojek online pasti akan menyediakan uang seperti itu, uang banyak seperti itu. Jadi kan kok terlalu banyak settingan, kalau bikin video kok ya fair, mau bikin prank ya prank, Lah, menurut ngoni, bukan settingan. Menurut ngoni dari sisi viewers tuh, ngoni lihat kan ini prank-prank ojol ini bagaimana? Kita kalau bauni memang kan tuh dorang dapat pa torang, torang buka, torang bauni. Tapi kan torang bauni bukan karena torang suka, tapi karena torang penasaran depe isi dalam. Karena muncul terus di beranda. Tapi dorang nyanda pusing dang, Nyanda pusing dang apa tuh torang mau komen, iya, apa tuh netizen mau komen. Nah, padahal kalau mau bauni di situ, torang marah bukan pa tu ojol, Iya kan. Pa tu dorang itu. Iya sih. Apalagi kan sebenarnya Nggak mendidik sekali, nggak berguna sekali. Iyo, karena apa katu itu ini kan sebenarnya kan orang ini, orang pe mata pencarian kong Dia mau bikin baku sedu. Dorang bikin baku sedu dang. Maksudnya begini juga, kalau misalnya katu dorang kasih cancel dang otomatis kan tuh driver katu turun performa tuh. Turun performa, bintang turun. Padahal katu dong nggak salah apa-apa dang. Iya, cuma lantaran korban prank ini, Cuma gara-gara nih youtuber-youtuber setang tuh tadi ini, makanya dorang beking dang seolah-olah supaya dorang terkenal. Dong pe sasaran apa so sebenarnya? Views. Jelas. Kalau dorang so views, otomatis dorang minta maaf tu apa, dong kasih cara damai. Nah, misalnya dong kasih doi 1 juta, dong kasih doi 2 juta. Dorang kasih balik tu yang Tapi masalahnya, dong pe video itu AdSense menyala. Iya. Menyala Aktif terus sampai selama-lamanya. 3 tahun, 4 tahun, 5 2 tahun, 3 tahun, 4 tahun, sampai seterusnya. Dan dorang yang berpikir bahwa apa, dorang akan tetap akan mendapat untung situ. Jadi pertanyaan, simpati itu dapat dari mana? Ngoni tetap cari untung. Berapa bulan, tapi ngoni simpati, ngoni cari untung. Ini bukan simpati. Iya. Ini tri. Masalah berbagi itu cuma torang deng yang di atas aja yang tahu. Iya, iya, itu. tuh mau kase lia di Nah, di masalah itu, Bray, mereka mengcover tu namanya sebuah kepedulian dengan cara yang sebenarnya dorang nyanda sadar dang bahwa kinerja dorang kan apa, Grab mau tahu bahwa oh, dorang kok dapat prank, jadi nyanda mesti turun di performa. Nyanda ada dang. Nyanda langsung, oh, dia ada iko YouTuber, ada ba prank-prank begini, oh, jadi dia aman. Nyanda ada dang, tetap turun performa tuh kalau so dapa cancel. Memang ada di opsi cancel kalau oh, di-prank YouTuber, nyanda ada to. Kan apa, misalnya kalau makanan sudah habis, pengemudi terlalu jauh. Ini memang ada tulis oh, di-prank YouTuber gitu. Mana bayarnya nggak terjadi di Manado kan? Oh, ada yang mau backing, ada, ada. Kita rasa nih YouTuber-YouTuber Manado pasti akan mencari sebuah peluang untuk Siapa itu, mendapatkan simpati. Siapa itu? Ada, ada sto, ada sto. Iya, iya. Oh. Jangan kita bilang, eh, jangan kalau kita bilang, oh, Selain yang prank-prank ojol itu, apa lagi yang lagi 2019? Booming-booming ini fenomena musisi cover. Musisi. Oh, Felix. Nggak usah sebut. Nggak usah. Itu nanti ditit, gue gini punya satu band, kan. Oh. Dorang menyebut dorang pe nama musisi. Musisi mau cover orang pe lagu, menyanyikan orang pe lagu. Jadi yang terjadi yang cover tu lagu lebih terkenal, lebih mendapat untung daripada dia pencipta lagu asli. Kalau yang kita baca dari blog-blog, situs-situs 89, Nah, ada Pornhub, 69. Ya. Gitu ya. WOT.com. Yo. Kalau di luar negeri itu yang kita tahu itu dorang punya hak cipta, sedangkan putar radio jo, dorang mesti bayar pa pencipta lagu. Minta izin no. Iya lah. Iya. Ya. Ya enggak, kalau di luar negeri dorang bayar. Dorang bayar. Itu bentuk apresiasi sih. Di Manado sih, di Manado, di Indonesia enggak. Indonesia. Indonesia enggak. Di Manado enggak. Enggak terpakai. Maksudnya di Indonesia enggak buku pakai. Gimana? Nah, pusing sapa pe lagu. Yang penting. Masalahnya tuh aturan yang mengikat itu belum kuat. Iya. Kalau kita lihat sih aturan yang di Indonesia itu kayak mengikat soal musisi, bagaimana mereka menciptakan sebuah originalitas lagu. Terus masalahnya yang cover, musisi-musisi cover ini, penonton mereka itu bisa dibilang bukan sedikit, banyak. Banyak. Jadi sama yang Anji bilang, Dunia Manji bilang pa dia pe channel kan. Oh. Tata kelola musik di Indonesia yang masih terbilang lemah. Yang bangga bilang dong pe diri itu musisi. Sedangkan kan musisi yang minimal lah ada karya lah, cipta lagu, Iya, betul toh, sih. Atau bikin sesuatu lah, toh. Bukan, ya oke lah ngana pe suara gaga, mar kalau untuk mau terkenal menggunakan hasil karya orang lain kan ya, Sadar sendiri kalau ngana itu nyanda musisi. Nyanda masuk akal tuh kalau mau bilang musisi. Iya sih. Begitu kan. Kecuali ngana bikin itu karya lagu sendiri, ngana aransemen lagu sendiri, wajar ngana bilang ke diri musisi. Iya. Mar, selama ngana masih cover-cover, oke, ngana pe suara gaga, ngana bisa main gitar atau main keyboard. Senang dang toh. Mar, kalau ngana cuma cover, menurut kita ya itu cuma Ya, cover, semua orang bisa. Cuma cover, semua orang nih boleh. Apalagi kalau nyanda ada izin dang. Iya. Nyanda ada izin sama sekali. Nanti dia pe izin nanti pas di Klarifikasi. nanti pas di apa? Upload nanti tag dia pe orang. Iya. Terus langsung booming, otomatis yang dia pe pencipta lagu yang nyanda terlalu terkenal jadi terkenal dia pe lagu. Kayak yang lagi booming dang, entah apa. Iya. Oh, DJ Gaga. Nah, Ini tuh dia pe lagu. Kan ya. Oke. Itu kan edit. Iya, kan bagaimana? Nah, menarik dari yang cover-cover lagu, kita pernah lia di tahun 2019 ini thumbnail-thumbnail cover yang menggoda. Ini membuat fuckboy-fuckboy mendekat untuk mengeklik thumbnail-thumbnail yang pap-pap gitu loh. Iya, pap tete. Cover-cover ketek ini aja, wih. Clickbait. Langsung Clickbait, ya, diklik. Clickbait. Betul. Oh, ada juga. Mar ada yang memang bagaimana bilangnya? Dorang so tau nyanda ada. Iya. Dorang so tau itu cuma clickbait. Mar dorang buka. Apalagi kalau dia pe cover, cover film bokep Jepang. Nah, dorang so tau nyanda ada, nyanda ada bokep di YouTube. Mar dorang buka. Betapa bodohnya mereka. Fans Kimi Hime, sama suaranya. Yang cuma jaga pakai kuota midnight. Nonton sambil, "Wah, wah." Yang mau nanya 1 sampai jam 9 pagi. Yang dia, "Halo guys." Dan paling suka paling begitu. Padahal ngoni so tau nyanda. Dong pe, dong pe apa kan, dong pe imajinasi. Dong pe apa itu bukan torang pe hak, itu dorang pe hak. Yang penting dorang itu bukan pengguna jam Imoo. Kita lihat dari Imoo. Imoo, Imoo. Imoo, itu Imoo. Muncul di setiap iklan. Muncul di setiap video. Deng depe muncul itu lima, paling sadiki lima. Bahkan pernah delapan. Kong ada salah satu iklan Imoo, jam tangan. Sama juga dong. Nah, depe mama sendiri, pas depe anak mau keluar bermain, depe mama bilang pa ni anak ini, jangan lupa pakai Imoo ya. Mah, main ya. Pakai Imoonya ya. Jadi menurut ngoni, orang-orang yang bau nio mesti iya. Jadi pas anak-anak yang bau ni mesti pakai Imoo kalau mau keluar main. Iyo. Kita pe kaka pe anak lagi minta-minta beli pa kita tu dia, dia kira itu jam itu es kiko so kan. Cuma mau beli begitu. Tiap hari basorong begitu. Kita cek depe harga 3.300.000. 3.300.000 kalau beli es kiko so berapa kulkas itu? Tuh, kalah sampai apa ini? Nah itu loh tapi maksud tuh iklan lagi yo, memang iklan mar dengan pemasaran begitu oke lah kalau dia anak-anak kaya yang beli, mar anak-anak yang Dorang bikin iklan seakan-akan memang itu kayak ya semua harus beli. Iya. Bangsa orang susah. Mau depe iklan, mau depe isi video sama. Iya, rata-rata anak-anak sekarang itu so lagi demam-demamnya Imoo. Imoo. Iya. Saya lagi main. Anak-anak kan, Iya. Kalau mari Imoo, setan. Mari Imoo, Imoo. Jadi Imoo lebe ini kredit motor. Iya, iya. Kita. Iya. Nanti kita proses. Ambil dulu sama kita. Iya, iya. Honor, honor. Aku cinta honor. Hidup korporat. Hidup bukan buat pemerintah. Yang penting jangan bucin. Ya. Ya, jadi itu dang teman-teman dorang pe keresahan. Masih ada deh. Selama Apalagi yang kira-kira, ya. Yang jadi 2019 ini apalagi menurut ngoni dang? Kalau kita sih beberapa tadi itu mengenai prank ojol itu sih nggak bisa seluruhnya kita salahkan, torang salahkan ke ojolnya. Salahkan kepada youtubersnya. Pada youtubers sebenarnya ini masyarakat plus 62 Oh iya iya. suka persatuan. Mar kalau lihat video-video yang bakalae drama, dorang paling suka. Wah, dorang suka sekali, apalagi kalau tak foto tak misalnya dong pe kelakuan tuh anak-anak pe kelakuan dang. Dorang ba apa di jalan, dong ba hura-hura di jalan. Kong ada tabrak, woi, di komen-komen di Instagram, kenapa tidak mati? Udah mati belum? Aduh. Wah, ternyata Indonesia netizen-netizen kita sudah diajarkan barbar sejak kecil ya. Iya. Udah mati belum? Waduh, gila. Ada apa dengan Padahal udah kena musibah. Terus, tapi kan tuh musibahnya juga ditimbulkan oleh orang tersebut sih sebenarnya. Mereka yang cari gara-gara ya. Ya orang Indonesia juga mau Masih kumpul sih. Panas-panas tai ayam kong dorang-dorang. Iya. Apalagi menurut Dodi? Gimana? Apa? Dodi banyak, Dot. Ada deh. Apa yang Anda rasakan selama 2019? Itu sih. Iya. Kalau di 2019 apa ini? Oh, Just Audrey. Justice, Justice. Justice for Audrey. Itu ya, hampir itu yang hampir itu satu dunia tertipu ya. Di-prank satu dunia sih. Di-prank ya sama si Audrey. Tapi Itu kong baru bilang prank. Bukan settingan. Masih kalah, iya, itu masih yang kalah sama kalau menurut kita kwa itu salah satu yang kita jujur lihat yang dong story Justice for Audrey, Justice for Audrey. Kita nggak ikut waktu itu. Ya nggak mau Deng beberapa, ikut-ikutan. Deng kita beberapa YouTuber petinggi-petinggi itu. Iya, lu boleh. Dorang sampai Tapi masalahnya dorang Iya, itu kita pernah sekalian, respect. Sekalian itu panjat, Om. Kalau kita kwa melihat begini, cara lihat pertama-tama, oh, dorang semua respect, respect. Cuman kita nyanda terikut dengan model begitu karena kita rasa masih ganjal lah menurut kita. Ada yang beberapa ta bilang, "Kiapa, kiapa dia? Kalau dia dianiaya dang, mana depe luka-luka dang? Kase tunjung nang kamari." Kong katu depe teman yang pelaku itu so bilang bahwa dorang ternyata cuman bakalae biasa dengan bakalae sesama anak-anak perempuan lo biasa. Ah, perempuan biasa. Iyo dang. Tarik rambut. Iyo. Itu sampai itu no. Seventeen yang anjing datang kan. Iyo, itu no tuh dong bilang kata sampai keperawanan di inilah, disabet lah. Padahal begitu. Padahal nggak seperti itu. Itu termakanya terlalu berlebihan dan itu dimanfaatkan para Ya udahlah, maksudnya. Kita rasa juga sekarang kwa peran media lagi mesti bijak. Ada kalanya biar beritanya nyanda apa, dorang bikin, dorang membesar-besarkan. Pas, media memang, itu media. Kita tahu, kita pernah kerja di media. Iya. Cuma maksudnya ya, kerja satu kali 25 jam. Jangan karena memang kejar target dari atasan wajib pada berita ini sampai betul sih, ini melebih-lebihkan nang. Jadi depe berita cuma kecil, depe kejadian cuma kecil, depe berita besar yang jadi. Jadi depe berita yang bohong bukan depe lantaran intervensi dari internal supaya dorang dapat berita kong supaya So itu tuh para jurnalis kalau memang ngoni mau bikin berita cari depe sumber, jangan cuma itu orang-orang yang datang situ mau cerita kayak ngoni tanya. Iya, betul sekali. Depe narasumber mesti jelas. Begitu dang, toh. Sama deng orang cilaka. Tanya pa yang tabrak. Nggak mungkin tuh mau tanya pa tu orang yang so mati. Gitu. Baru ini lucunya orang-orang Indonesia kalau tabrak seharusnya kan minta tolong. Ini tabrak diviralin. Tabrak, guys. Tabrak, guys. Goblok, lo mau di rumah sakit. Ya Allah. Ya Allah. Ya Allah. Kenapa dia baru nanti mau cerita ke orang-orang. Aduh, kita kalau dulu ada apa dia saya tanya. Kalau saya tanya kenapa ke rumah sakit bukan direkam, anjing. Iya. Toh. Apalagi sosmed-sosmed di Manado lagi ini lagi menurut kita lagi, apalagi Facebook ya, Tim Manguni. Itu hobi sekali, ya memang pembunuhan, sudah dulu, cuma pembunuhan, pambahugel. Ini yang torang bahas ini hal-hal yang viral di 2019 lah. Iyo. Lanjut. Itu yang viral kan salah satu kan yang selalu hobi dan ini sekarang Tim Manguni itu so bukan ajang sosmed untuk pelaporan tindak kriminal sih. Tapi utang, pambahugel, viral, kasih viral. Arisan online. Nah, kasih-kasih viral-viral. Kasih-kasih viral untuk mempermalukan orang lain sih sebenarnya. So, dan tujuannya buat apa gitu? Agar supaya anak orang itu dipermalukan atau apa? Kita juga nggak tahu. Dan sebenarnya kalau masalah begitu, Kak, ya sudah, ngoni baku selesaikan. Iya. Masa emang polisi mau terima suka laporan begitu? Iya, betul. Iya, toh? Bisa dibubarkan sekarang. Belum, masih ada di Tim Manguni, Tenteng Koren 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 69. 69. Pokoknya itulah. Itu no jadi concern kenapa di baru, apalagi yang di Manado sapa lagi yang viral itu rupa panas nih. Siapa dari artis? Yopin Peleng. Yopin Peleng. Dia pemain apa, Twilight, Edward Cullen. Ini kita heran. Semenjak dia itu viral, kita pe otak jadi pikir begini. Nyanda ada guna torang sekolah. Jadi semenjak lihat dari video dang, jadi kita pikir begitu. Apa gunanya dang torang sekolah? Kalau orang begitu yang bisa diviralkan. Bukan cuma dia, mungkin ada yang lalu Tanta Ola. Toh, yang nda tahu cuma subrek suskrek kah apa itu? Ya, kok bisa diajak ke Hitam Putih? Iya. Toh? Bisa di padahal yang kita tahu itu acara itu untuk orang-orang yang menginspirasi. Nah, itu itu sama dengan begini kan, kalau dia diundang di Hitam Putih ya itu sama dengan merusak acara tersebut sih sebenarnya. Karena kan dia sempat di acara Hitam Putih kan sempat dorang dia mau undang Lucinta Luna. Sama tu yang Iqbal dan Iqbal itu. Karena apa? Mereka tahu ini ngapain ya, cuman buat lucu-lucuan atau apa. Ya, mar di sisi lain itu yang torang lihat no, maksudnya ni Yopin ba bikin apa dang kong sampai kiapa ngoni mau se terkenal. Tapi kalau kita, kita sebenarnya nyanda ikuti juga sih. Nyanda lihat yang dia pe video, cuma lihat, tapi kita nyanda mau ikut sebarkan. Dia pe penyakit sebenarnya itu dari torang sendiri, karena torang menyebarkan. Itu makanya dia jadi terkenal, auto viral. Auto viral. Pasti. Kan dorang sebar-sebarkan tu depe video-video. Kalau kita, kita termasuk orang yang nda menyebarkan karena menurut kita bikin apa dang ni Edward Cullen ini? Itu beda apa sih? Edward Cullen versi Mar begini, Gorontalo. Kita nyanda mau terlalu menjudge, nyanda sih. Mar orang lebih Orang yang menjudge, orang lebih buka pemahaman, nah, buka pemahaman. Kenapa? Mulai itu viral. Kenapa di Indonesia sekarang orang yang viral gampang sekali. Maksudnya seakan-akan begini dang dong berpikir. Kalau mau jadi terkenal di Indonesia gampang. Jadi orang bogo-bogo. Orang rekam, viral, terkenal, dapat uang. Iya, mending orang jadi orang bio. Jadi nggak ada gunanya torang sekolah, ngapain torang sekolah tinggi-tinggi? Iya sih. Begitu dang. Orang yang sekolah tinggi-tinggi saja nyanda segampang itu dang mau dapat pekerjaan, mau cipta lagu, mau jadi penyanyi. Apalagi itu orang yang jangankan nyanyi, baca itu saja ndak bisa. Entah apa tu dorang da cumu-cumu, bisa terkenal dang sampai banyak fans dang. Maksudnya ndak mau manyiri atau apa, tapi apa yang menarik kalau mau lihat? Maksudnya depe menariknya di mana? Toh, menyanyi, jangankan menyanyi, baca itu saja nggak tahu. Terus lucunya depe apa di mana dang? Yang bikin orang tertarik di mana? Di bogo-bogo itu. Depe bodoh. Mungkin mereka Kalau mau cari orang bodoh banyak di pinggir jalan. Yang cuma begini. Nggak pernah ada orang yang di apa tuh? Iya, kang. Mar mungkin ada di sisi positif yang dorang mungkin kenal pa Yopin Peleng. Yopin Peleng. Iya, mungkin orang yang sebagai orang Maksudnya yang orang kenal yang suka dia, kenal bae dan mungkin dia so orang tahu dukung, latar belakang, mungkin latar keluarga yang belakangnya di dia, media so jadi sosial. Dorang dukung, nah, dorang Dukun. Sekali lagi nih, tolong jangan baca. Torang nyanda jahat. Torang cuma lihat dari sisi satu dan sisi lain. Iya, orang cuma tukar pikiran. Orang cuma hindari kan. Orang cuma mau mengangkat suara dari yang sisi ini, deng mengangkat dari sisi yang ini. Iya. Gitu. Ayo. Nggak ada banyak. Jangan sampai le itu fans bilang kau mengiri. Iya, jangan, jangan. Orang cuma mau angkat. Sorry ya, orang lakukan ini untuk rupiah. Ya, mengiri itu orang jangan rasa mengiri. Begitu loh. Cuma orang gerah ya. Entah kenapa kayak jijik gitu. Apalagi, oh ya, yang viral tahun ini itu... Apa itu? Adalah Betran. Betran yang dengan... Nah, ini Sarwenda. Ini Betran dengan Sarwenda. Sebenarnya menurut kita ini media sama deng tadi Dodi dan Sua bilang, media yang terlalu angka-angka. Terlalu melebih-lebihkan. Menurut dari kita ya, dari menurut, mar kita dari Dodi dan Gary, bagaimana mar menurut kita? Kalau dari media, kalau yang kita, media sebenarnya terlalu angka. Sebenarnya bukan, ini media campur orang-orang yang mengviralkan. Sebenarnya akun-akun medsos kan yang bikin dia viral. Dorang yang kasih tunjung dang. Iya, banyak. Bahwa sekarang gua banyak. akun-akun medsos. Iya, akun-akun medsos kan hobi sekali, bah. Orang cuma jaga foto-foto. Sebenarnya begini, sederhananya begini. Betran dan Sarwenda itu kan dorang juga mempublikasikannya itu, mendokumentasikannya to. Dan mereka taruh ke sosial media. Dan dorang pasti sadar. Dan pasti mereka sadar kan itu dorang posting. Jadi dorang harus bertanggung jawab dengan Kan pasti sebelum posting dorang lia. Dorang tahu, maksudnya, iya, dorang kan tahu. Dorang tahu, oh ini hal positif, nda masalah kita posting. Cuma ada problem. Cuma ini jahatnya internet masalahnya. Internet sekarang. Jahatnya netizen-netizen plus 62 itu liar. Cuma karena mau suka jadi ada banyak pengikut sampe-sampe dorang memprovokasi dan Betul, betul. Iya. Emang. Sama kayak yang lagi viral, yang terbaru, yang akhir tahun ini, Siapa itu? Agnes Monica. Oh, iya. Oh, yang Indonesia, darah. Masalah darah. Nah, ini lagi Itu kan jadi, maksudnya depe video panjang. Tunggu, tapi tunggu, tunggu. Sebelum Agnes Monica, lanjut dulu yang Betran. Oh, iya, coba. Betran. Oh, iya. Betran dulu. Betran. Ya, yang Betran ini kan dia pe cerita, apa, dia di usia remaja, kong dia berlaku aneh dang. Ada orang bilang, oh itu kan manja pa dia pe mama angkat. Cuma kan tu ada orang yang merasa Orang kayak, mungkin orang berpikir dia ada isap depe Sarwenda pe toto. Bukan kok, depe problem begini, Dot. Depe problem, dia gimana? Bahasa yang sayang pa Sarwenda, tapi menurut kita itu Wajar. So agak dewasa dang. Katanya so agak dewasa. Kalau kita sih manja, it's okay, no problem with that. Dia kan dari kecil nda pernah merasakan kasih sayang seorang ibu. Cuman depe problem, Dia, ya, lebih besar. Masalahnya ketika Anda publis di sosial media, berarti Anda siap menerima semua yang dikatain, begitu. Ini kan sebenarnya banyak yang, jujur, ada yang nggak tu, apa dang, kayak jijik dang atau kayak Mereka kayak cringe lihat video-video seperti itu. Ya nggak apa-apa dong, maksudnya itu haknya mereka juga untuk, karena mereka menyerahkan itu ke sosial media, mereka kasih ke sosial media kan. Ya otomatis mereka juga mau itu direspon dong berarti. Iya. Ya kan, direspon berarti kita punya hak untuk memberikan pendapat dong. Deng dorang sadar itu. Iya. Sampe postingan dorang. Iya, dan dorang ya mau nda mau, suka nda suka, ya terima kenyataan memang. Iya. Pasti apa yang kalian perbuat pasti itu Pasti ada yang mau bilang nggak suka. Bukan kita mau bela haters atau apa, tapi itulah realita yang ada. Kenyataan sih sebenarnya. Terima kenyataan aja. Terus akhirnya setelah Ruben Onsu melaporkan sih beberapa yang kita lihat, dorang, dia melaporkan karena dia kesabaran so abis. Iyo no, manusia kan. Manusia sih. Jadi itu nggak masalah sih. Nah, cuman kalau di sisi lain ya semua orang punya hak untuk, ketika ngana publish, berarti ngana punya, berarti orang lain punya hak untuk mengomentari. Siap terima resiko. Siap terima resiko. Kalau mau dapat ngana pujian, deh pujian. Kalau ngana nda buat apa, jangan main media sosial. Iya. Betul. Jangan main media sosial, itu aja. Terus yang, masalah apa? Apa, darah Indonesia? Darah Indonesia, Agnes. Agnes Mo. Agnes Mo. Nah, ini lagi yang lucu buat orang-orang. Orang-orang Depe video kan itu panjang, cuma kayak ini akun-akun provokasi kayak Sama di inbox sama kayak masalah Lambe Turah. Deh, masalah Betran, deh. Iya, itu ada Betran yang sih gara-gara foto-foto. Iya, banyak yang bikin provokator. Panas-panas dang itu netizen plus 62 ini. Depe akun-akun yang nyanda bertanggung jawab. Coba saya tunjukin kalau dorang pe akun asli. Akun kan bukan dorang pe, maksudnya tu akun pake nama lain kayak Lambe Turah, Lambe Berisik. Iya. Ah, iya, pengikut ya. Lambe, kita kalau kita coba begitu kan jadi tahu. Fakta Indo. Itu. Maksudnya kita ikuti bukan karena apa, kita jaga perhatikan kalau postingan kebanyakan itu memang kayak menjudge begitu, memprovokasi dang. Yang kita tako begini, masalahnya dorang juga begitu. Akun-akun ini mereka tidak mempelajari apa, tentang etika pers ya. Iya, betul, betul, betul. Karena kan memang ya, cuma karena kan orang pe pemahaman susah lah dari pertama. Karena orang so dapa intervensi kong kita lia tu supaya orang Dorang itu kan netizen yang bertanggung jawab. Iya. Cuma karena nimau disalahkan, jadi dorang bikin sebuah akun yang menutupi dorang pe Iya, dorang pe identitas. Bikin media. Nah, dan media supaya itu biar dorang mau menjudge ke salah satu pihak, salah satu orang, nyanda kantara. Iya, selain itu juga mereka jadi sarana untuk keuntungan pribadi sih. Salah satu keuntungan. Karena dorang posting, banyak orang follow, banyak orang komen, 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 lebih banyak, lebih. Terus ada produk lagi endorse. Banyak orang yang dukung, iya begitu. Itu no, makanya kita bilang media ini sangat-sangat Jahatnya media. Jahat sih. Jadi orang sekarang lebe Bukan orang bilang media yang ini, media ini. Pengguna, pengguna. Tapi media bijak, pengguna saya kira. Media sama yang melakukan, yang mengoperasikan media tersebut sih. Terus kalau orang-orang jaga komen itu dong nyanda ada kerja, kita mo tanya dong pe kerja cuma perhatikan orang pe hidop. Dorang pe kerja cuma mo kase lia, nah, dong pe kerja cuma mo viral. Komen, cuma mo lia kong komen, lia komen, iya, lia komen. Viral karena dorang kan akun fake. Mungkin lia komen, lia komen, tiap bulan UMP kang. Dapat gaji bonus kan? Nah, ada pe itu. Benefit. Memang. Iya, mar kalo sebenarnya kote kalo dari sisi torang bilang, itu Agnes yang darah Indonesia. Itu sebenarnya kan torang sendiri kan, tong pe darah Indonesia paling kote so kurang berapa persen kote sebenarnya. Iya, kan torang dari jajahan-jajahan dulu. Torang kan jajahan Belanda, torang kan jajahan Jepang. Nda salah sih Agnes bilang itu betul. Cuma kan tonton nda sampe abis. Dia nda ada darah, cuma dia merasa sanang dia diterima dengan baik di Indonesia. Dia Kristen tapi diterima dengan baik di negara yang mayoritasnya Muslim. Jadi Iya, dia malahan juga dia ada lahir di Indonesia. Dia pe teman-teman di luar apa, dia bilang dia bangga sekali-sekali Ini kote datang ke Indonesia. Salah orang pe Beda, namanya badengar kote, nalar paya. Masalahnya Dong pe nalar, dong pe beda nalar. Jalan. Sumbu pende, orang kan sumbu pende, dong cuma lia video-video singkat. Dong cuma tahu oh darah, darah itu seperti apa. Dong iya. Yang tahu, maksudnya Maksudnya iya. Dia kan tetap WNI kan? Iya, dia tetap Indonesia. WNI. Dia pun Bohong. Dia pun itu kan di kancah internasional dia pake, ada dia pe foto, dia pe foto dia pake baju adat, dia menampilkan Indonesia. Iya. Itu masalah, itu masalah orang-orang nda mangarti. Orang mungkin berpikir itu cuma masalah garis keturunan gitu. Cuma garis keturunan. Kita maksudnya kita malahan garis keturunan beda. Waktu ada viral-viral waktu Papua di apa, di Jawa sana, tu dia ada posting tu. Iya. Dia pe penari-penari yang di samping-samping kiri kanan padahal itu orang Papua yang bawa harum nama Indonesia sampe di kancah luar negeri. Sedangkan tu yang ada ba user tu Papua-Papua tu yang ada berkicau-berkicau. Itu apa tu dong da beking? Bukan babela, mar ini torang mau buka tu orang mindset. Buka mindset. Orang open tu. Itu apa tu dong da beking? Nah. Oke. Iya. Lanjut. Apalagi yang viral ini, kita rasa banyak sih tentang viral. Ini yang mungkin viral. Kita ambil mungkin banyak sekali viral menurut torang. Lagu dari Mawang. Lagu dari Mawang ini menurut kita dang Gua nyarindu ha, itu ada berarti. Oh. Itu kayak kasih sayang kepada orang tua tidak bisa diungkapkan dengan kata-kata. Jadi dia, jadi dia seakan-akan bikin dia anak kecil yang nda bisa bercerita tapi mau bilang ke orang tua. Jadi mau menyanyi. Oh. Tapi di sisi lain tu, di sisi lain ni, sama dengan pe sisi tu, ngana bilang dia mau menceritakan kasih sayang dia pada orang tua. Tapi di sisi lain ada yang bilang, ini menyanyi apa so? Ini menyanyi apa so? Ini pasti dia cuma mau cari sensasi juga. Makanya waktu torang apa, buka dia pe kredit di bawah, dia pe penjelasan tentang video itu. Makanya butul sama dengan torang bilang tadi, sumbu pende. Jadi torang sebenarnya ini sumbu pende, nalarnya nda berjalan. Mesti cerna bae-bae kote. Kalo ada suatu viral, sebuah apa ini, Jangan pas, pas pe lia langsung, ih, apa sih? Jangan pe lia langsung komen, langsung haters. Oh. Video-video singkat orang foto. Jadi netizen Indonesia, jadi dengan bagitu dorang ini netizen Indonesia, dorang so tunjung bahwa dorang nda sadar, dorang so tunjung, oh Indonesia ini pe orang cepat men-judge sekali, nyanda pikir dengan matang-matang dulu. Oke. Nyanda pikir panjang dulu. Bagaimana ya? Sekarang torang apa? Kan banyak di Indonesia tu. Sekarang torang bahas yang Manado ulang. Kasus yang Oh, menggemparkan di tahun 2019. Sekarang itu torang bahas tentang yang tahun ini yang viral juga. Kita yang dari Manado. Iya sih. Tentang kasus pembunuhan guru agama atau pendeta. Oh iya, kita masih lia. Kita lia. Yang dilakukan oleh siswa SMK. Siswa SMK. Men, siswa SMK sekarang itu loh. So jago pake masalahnya. Cuma dia aja. Torang dulu mau bilang nakal-nakal di sekolah, cuma torang tetap hormat guru. Iya. Guru pukul nyanda tu mau bawa apa. Itu makanya yang diherankan kenapa bisa sampe seperti itu. Apa faktor yang bisa mempengaruhi dia sampe melakukan seperti itu dang? Kita lia kan. Kan dia pe masalah so dorang rekam loh, dorang rekam kan dia pe guru agama kan tu so tegur bae-bae dang. Memang kote torang di sekolah baroko so? Oh, ini bodok kang? Misalnya begitu. Atau guru so tegur bae-bae alus. Mar dia le kote kita lia ada senjata le no. Dia main tikang begitu. Dia kira dia pe guru agama itu popi. Sekarang guru-guru so nda bisa berbuat banyak kan. Guru-guru sekarang so tako le masalahnya. Iya, sekarang kan muncul so tako. Iya, karena maso penganiayaan perlindungan anak. Jelas ada KPAI. Dengan adanya itu dia dan pemik apa tu, nah, dengan adanya itu ini KPAI le memang. Jadi kita rasa dorang guru-guru so nda berdaya sekarang. Iya sih. Makanya lebih bagus orang-orang begitu lebih nda usah kase sekolah. Kayak guru sekarang kayak diberi sekat sih. Torang dulu kuku panjang begini. Dapat toki sampe patah. Kamu ni tahu penggaris yang kayu besar? Dapat toki sampe patah. Terlambat dapat pukul. Torang lapor pa orang tua, torang dapat marah. Ah, torang dapat pukul. Torang yang dapat ajar. Ini cuma dapat cubit biru sadiki langsung lapor orang tua, orang tua yang datang lapor polisi. So beda kan memang mental-mental yang Kita penasaran de pe orang tua itu ada sekolah dulu kayaknya kan. Atau mungkin de pe orang tua waktu ada sekolah. Enggak, waktu dulu dorang merasakan apa yang dorang rasakan, kong dorang ndak mau dorang pe anak rasakan, sehingga akhirnya dorang melapor. Tapi di sisi lain mental tidak akan terbentuk. Karena jujur torang bersyukur sih generasi-generasi yang sekarang yang umur 20-an ke atas itu pernah merasakan yang namanya memang dibina oleh guru banget sih. Maksudnya kita merasakan kan bagaimana dihukum berdiri, dihukum pakai mistar ya. Lari loh, eh bukan lari, lari wajar sih standar. Iya. Terus pas lapor malah ditambah oleh orang tua, dihajar habis-habisan juga. Dan itu membuat justru torang pe karakter jadi lebih apa ya, lebih kuat sih sebenarnya dan tahan banting. Bukan mau menyombongkan tapi memang realitanya sudah seperti itu. Anak-anak sekarang entah kenapa kayak itu. Jadi guru-guru sekarang agak susah untuk mereka kayak dengan kata kasar kan kayak nggak ada guna dorang sekolah dia. Kata kasar. Maksudnya kan tuh orang, guru itu maksudnya kan guru-guru itu mau mendidik. Iya. No kalau nggak mau terima didikan, apa guna ngoni ada sekolah begitu. Banyak itu video-video singkat yang kita lihat de pe guru ada mengajar, de pe anak Iya, anak murid sebelah baroko atau, iya. Guru yang mau bawa Padahal guru ada lihat, tapi guru mau marah, guru mau pukul mungkin dong sempat pikir, aduh nggak ada guna. Ada Bukan ada, maksudnya bukan ada guna. Ada, ya. Tako dilapor. Ada tako dilapor karena itu no. Makanya no kita bilang, dorang kan datang orang tua pe tujuan kasih sekolah anak supaya dia terdidik. Tapi ni anak ni mau dididik tuh, sampe de pe orang tua juga bela de pe anak. Solusinya adalah bikin sekolah sendiri, guru sendiri, bayar SPP sendiri. Lulus sendiri, nah, buat ijazah sendiri. Kok kita lagi? Gak usah dibuat oleh kepala sekolah, buat sendiri. Gemas kita. Iklan dulu, iklan, iklan. Aduh, panas, panas. Gemas. Aduh, panas. Panas, panas, panas. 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 Lah, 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 lah. Baju apa itu? Baju apa? Oh, ini baju tadi ya, Seven January Channel. Oh, wah, di mana aku bisa mendapatkannya? Bisa langsung di Instagram di bawah ini. Swiper jangan mencuri. Wah, harganya berapa, Kakak? Hanya Kami ingin memberatkan masyarakat. Segera pesan. Cah, panas. Dah, boleh jo. Karena harganya mahal. Oke. Oke, lanjut. Lanjut. Aduh, itu so mo jam 3 weh, jam 3. Oh, iya. Ih, setengah 4. Setengah 4. 1 jam baru lanjut. Oke, mungkin sudah terlalu panjang ya kita ngomong. Mar, kalau misalkan ngoni ada berita yang lain-lain yang mungkin viral atau yang panas mungkin di 2019, boleh komen mungkin di bawah. Iya. Atau nenda Pasti torang balas, pasti torang balas. Atau nenda ngoni mention ke Instagram Yopin Peleng. Agak angin rupa panas nih lagi. Ada Instagram dia? Amin. Kita pada befam feeling. Dan Dodi sudah mengantuk karena ini sudah jam setengah 4 subuh, teman-teman. Torang terlalu niat ini. Iya, torang niat karena torang berjemput dari Pekanbaru dulu, dari bandara. Kong Dodi so mo masuk kantor. Iya. Oke, terima kasih sudah menonton kita semua yang ada di sini. Closing bagaimana? See you next time. Cara closing bagaimana? Hello. Sampai closing aja. We are from 7DC. Don't forget to like, comment, and subscribe. Eh, apa sih? And don't forget to follow our social media right down here. Thank you for watching our video. Don't forget to like, Comment. Thank you for watching our video. Don't forget to like, comment, and subscribe. And don't forget to follow our social media right here. Dulu ya. Dulu, dulu. Oke. Yeah. See you next time. Terima kasih sudah menonton and see you next time. Bye. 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 Jangan lupa subscribe, babi. Panas, panas.